Халкьдиз вичин кьегьалар чир хьана кӀанда. Кьегьалар вичин хизан хвейдалай ахпа сихил паталди, хуьр паталди, халкь паталди алахъзавай ва вичин зегьметдалди, акьулдин хцивилелди хъсан крар кьиле тухузвай ксариз лугьуз жеда. Гьа ихьтин кьегьалрикай садни къенин чи гунугдин мугьман, Гьажибубадин хва Камран Мамедов я. Ам 1967 лагьай йисан апрель вацран муьжуьдаз КцӀар шегьерда дидедиз хьанва. ЧӀехи бубаяр Ахцегьрин Гдым хуьряй, дидедин сихиларни Шира Крар хуьряй я. Камран яш тамам хьайила КцӀар шегьердин кьве нумрадин мектебдиз физва. КӀелунриз са акьван гьевес авачир Камранан рикӀе аял чӀаварилай акъажунар авай. КцӀара а девирдин виридалай пара шира тир акъажунрикай сад самбо тир. Гьавиляй Камран вад лагьай синифда кӀелзавай чӀаварилай гьаниз фенай. Гуьгъуьнай Аваранви Жаруллагь муаллимди дзюдо тӀвар алай акъажунар туькӀуьрайла, Камран гьанизни фенай. ЦӀуру пенжекдин юкьва дидедин халатдин чӀул кутӀунна, акъажунрин кьил кутур Камран са тӀимил чӀавалай Сумгаит шегьерда Агьмед Режеблидин мектебда кьиле тухванвай акъажунрин чемпион жезва. Агалкьунриз килигна Жаруллагь муаллимди и перспектив авай жегьил Бакудин спорт-интернат мектебдиз туькӀуьрзава. Гьана кӀелзавай чӀавара ам 1982, 1984 лагьай йисариз са шумудра самбодай ва гьакӀни дзюдодай республикадин чемпион хьанай. 1984 лагьай йисуз лагьайтӀа, Ташкент шегьерда кьиле фейи вири Союздин спартакиадада къизилдин медал гъиликзава. Ам 16 яшинда аваз самбодайни дзюдодай вири Союздин мастер спорт жезва. Им а чӀавара пара чӀехи агалкьун тир. Ихьтин агалкьунар авай гьар са кас республикадин спортдин кьиле авайбуру аскервилин чӀавуз СКА-да тазвайди тир. Тек са Камран ваъ. 1986 лагьай йисуз ам Кострома шегьерда эцигунрин батальондиз аватзава. Мастер спорт эцигунрин батальондиз рекье турбурун ниятар чӀурубур тир. Жаруллагь муаллимди гьербдин министрдиз кхьей чарар себеб хьана, ругуд вацралай Камран Москвадин ЦСКА-диз элкъуьрна. Гьа йикъалай пенсиядиз фидалди Камран мад садрани ЦСКА-дикай чара хьанач. Эвел ам Москвадин, ахпа Урусатдин, гуьгъуьнайни СССР-дин гьерби кьушунрин чемпион хьана. 1990 лагьай йисузни Камрана самбодай дуьньядин кубок къачузва. Ада вичин тӀвар спортдин тарихдин вини цӀарара кхьизва. Амма адан чӀехивал тек са им туш. Ада датӀана куьмек кӀанзавайбуруз гъил кьазва, халкьдин вилик тухвана кӀанзавай крарик къуьн кутазва, жегьилриз меслятар гузва, рехъ къалурзава. Малумат патал лугьун хьи, КцӀар районда кьве сеферда и кьегьал лезгидин тӀвар алаз байналхалкь турнир кьиле фенва. Камран туькӀвенвай хизандин кьил, кьве веледдин буба, кьве хтулдинни чӀехи буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман Шира Камран Мамедов. Камран, ам чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Сагърай. Рамек, гила къе кьве Камран хьанва. Чавай кьве Камранан арада ацукьна, жуван рикӀин мурадар кьилиз акъатдайвал ая. Камран муаллим дзюдодин устӀар я. ВутӀа совет гьукуматдин девирдилай инихъ, за рикӀел, зун жуван дзюдоист хьанвайди я гъвечӀи береда. Зун дзюдодал машгъул жедай береда Яламада Гуьлмет муаллимди. ГъвечӀи аялар яз, кьудкъанни, сагъ зун цӀуд вишни кьудкъанни кьуд лагьай йисуз ван акъатна хьи, ругуд лагьай йисуз авай хьи. Кьуд лагьай йисуз Спартакиада чемпион хьайи береда вун. Зун? 86 лагьай йисуз. 86 лагьай йисуз Спартакиадада, СССР-дин Спартакиадада ван хьи, бес Камран лугьузвай КцӀарай са лезги гада чемпион хьана. Чун дзюдоистар я, чун гила кьуна рехъ хьана Камрана гьада зун физвайди. За тӀварни Камран я, заз акӀ жезвай хьи, закай чӀехи дзюдоист жедай хьиз Камран. Анжах къисметар гьар жуьре жезва. А девирдилай инихъ чун гьамиша Камранал дамахзавайди я. Вучиз лагьайтӀа тек са а Спартакиададин туш, ахпа низ да, СССР-дин чемпион хьана, Европадин кубокрин сагьиб хьана, дуьнья кубокдин сагьиб хьана, Европадин кубокрин са шумуд сагьиб хьана, а береда низам лугьузва, международный турнир, международный турнирар лугьузва, абурун сагьиб хьана. ГьакӀ хьана дзюдодин вири кӀарарал хкаж хьанвай, тек са олимпиядин чемпион хьанач. Вучиз хьанач лагьайтӀа, эхирда Камран машгъул хьанва самбодал, самбо олимпиядин чемпиондин вид спорта тушир, ва самбодай дзюдодиз акъат хъийидай уже ихтияр хганач ваз. Хганач. ГьакӀ хьана Камран олимпиядин чемпион хьанач, кубок, дуьньядин кубок къачуна. Просто заз пара марагълу я, совет гьукуматдин девирда КцӀар шегьер, къенин къан хьтин имканар авачир залар ва гьана дзюдодал Жаруллагь Мамедаз вегьизвай сифте кӀамар. РикӀел хкиз жеда? РикӀел хкиз жеда. Зун аялвилин вахтунда, ругуд лагьай классда заниматься жезвай тир Эльбрус муаллим лугьуз, греко-римский борьбадиз жезвай тир. Зун са йис и залдиз физ, Эльбрус муаллимди тренировкадиз физ. Гьа са вахтунда, ругуд лагьай классда фена. Геж хьанва, геж хьана. Геж хьана, ругуд лагьай класс. Ахпа нянихъ зун хъфидай вахтунда, заз аквазва хьи, лацу пекер алай аялар ава и залда. Зун и вуч вид спорта я, заз кьейида акъатзаваз, аквазватӀа, и Жаруллагь муаллим атана. Ада лугьузва: я бала, лагьана, ваз хуш атанвани, зун ун, муаллим, ун. Бес ваз, лагьана, валлагь, иски ам авай, лагьана, пенжек. Зун аваз, лагьана. Дидедин халатдин чӀул авай, лагьана, зун авайди, лагьана. Пака, лагьана, пенжекдин жибинар цуз, лагьана, халатдин, дидедин халатдин чӀулни яхъ, лагьана, ша, лагьана, залдиз. Зун гьевесдал вири жибинар цвана, затӀ атана зун залдиз. И са варз зун заниматься хьана, и заз приёмар чир хьана, са вацралай сура чаз ярышар авай тир. И Агьмед Ражабли, чи чӀехи агъсакъалди, ана, Сумгаитда авай Агьмед Ражаблидин мектебда. Мектебда, да. Ана ярышар хьана, зун чкин уьтуз килода. Гьа береда Агьмед Ражаблири стхайри уже чкаяр кьунвай тир, эсерра, гьанра, пара кьунвай тир, кьунвай тир. Тир, да. Пара гужлу фамилия я чи, Аллагь куьмекдайбуруз, а стхаяра. КцӀари дзюдо мектебдин фундамент эцигнава Сумгаитда. Гьадазни Мугьаммед Кьадир, Аллагь рагьметрай. Аллагь рагьметрай. Гьадазни Аллагь рагьметрай. Аллагь рагьметрай. Чун Кусарай са къад кас фена ярышриз. Гьана зун чемпион хьана хтана, уьтуз килода. Ярыш лезги чӀалал акъажунар, азербайжан чӀалал ярышар, акъажунар я. Гьана зун чемпион хьана, вири проиграть хьана, зун чемпион хьана хтана. Вун гьабур чемпион хьана гьа турнирдин? Гьа турнирда, гьабурун школада гьана. Са варз, са вацра аватна куматни, зун чемпион хьана. Хтана Кусариз. Шумуд килода, Камран? Уьтуз килода. 30 килода. 30 килода. Жегьил аял я. Къезил аял я. Гьа шкилар авайди я заз Москвада вири, инра авач. Вири Москвада, гьа, альбом. Ну, да, вахт хьана, заниматься хьана, ахпа зун Хачмазда чемпион хьана. Къубада ярышар авай тир, гьа, чемпион жезвай тир. Ва са вахтунда къвази Хачмаза районда ярыш аватир, дзюдо аватир, тек са Яламада. Ахпа Хачмаза хьана. Хачмаза цугъана шей, цугъана геж хьана, Яламада аватир. Чи спортзал гъвечӀи тир, ман соревнования. ГъвечӀи тир, ну, соревнования Хачмаза авурди я. Гьабур Хачмаза дзюдо авач, зу рикӀел алама, гьа соревнования зани иштиракна. Гьана зун чемпион хьана. Куна ваз? Гьана зани иштиракна гьа чемпионатда. Ахпа вишни ана хьайиди, спортзал ана, стадионда. Стадионда, да. Стадионда, зу рикӀел алама. И вахтара алатна. Несибов вичи гайиди медаларни, сад лагьай катибди, Несибов тир. За са рикӀел аламач. Ам ширин вахт зу рикӀел аламазма. Мурад, вуч лугьуз кӀанзава, и рагьметлуди зи бубади и абур кӀватӀ тир, грамотаяр, уже Кусарин газет авай тир. Гьана сад лагьай чкаяр кьуна акъатзавай тир. Ну, фена Грузиядиз соревнования, Гуьржистанда. Уже всесоюзный турнир. Гьана финалдиз акъатна, зун гьикӀ ятӀани судьяри ам ама, ошакат ганш. Гана замечанияр, финалда зун гузва ша. Кумукьарна. Кумукьарна. Гьана шехьна зун, затӀ аял, гьамиша чемпион хьана, хтана зун Кусариз, бубади заз чин къалурзавач. Зани чан бавурна. За вучиз за икьван шумуд кас за тухвана, вири зун ам ама, Кумукьарна. Кумукьарна. Къаста кумукьарна. Кумукьарна. Валлагь лагьана, зу бала лагьана. Финалда гуьржуьдиз акъатнава. Гуьржуьдиз гьикӀ проиграть хьана лугьузва. Яда, и кӀвалах жуваз амар хьана, таъсир хьана, за вуч затӀ я. Пака-пус ухнеяр алаз зун. Алугна бетер ухнеяр гудаз, гьа икӀ галахъ гудаз, жуьре-жуьре затӀ я. Къведай соревнованияр тухудайвал. Дуьз лагьайтӀа, къведай соревнованияр ахпа чун Беларусиядиз хьана, Россиядиз, вири турнирра чемпион хьана. Ахпа уже девятый класс, цӀуд лагьай классда, восьмой, девятый классда зун Азербайжан чемпион хьана. Ваз кваз цӀуд лагьай класс вуна кӀелнавайди Бакуда. Восьмой класс, восьмой класс. Ахир вун муьжуьд лагьай класс, муьжуьд лагьай классда зун Азербайжан чемпион. Азербайжан чемпион. Азербайжан чемпион хьана. Азербайжан чемпион хьайила, зун переводный бриз спорт интернат лугьуз Азербайжан чемпион хьайидалай кьулухъ, Джалал ам лагьана хьи, вун гила фена кӀанда интернатдиз. Джалал, гьабуру зун гахчуна. Гьабур чпи? Гахчуна зун спорт комитетди. Гьана зун гьаниз интернатдиз, спортивный интернатдиз. Ваз интернатдиз физ кӀанзавач? Заз физ кӀанзавачир, интернат лагьайла заз. Ким аялар авач, ка фикирза? А, гьакӀ фикирна. Ассоциация гьакӀ жеда. Зун атана интернатдиз кӀватӀуна, ина пара хъсан шараитар ава, меслимтар. КцӀара авачир шараит ава? Кьуд сефер, вад сефер тӀуьн гузвай тир чаз, хъсан спортзал, КцӀара спортзал авачир, уьст пара четин тир, яд авачир, газ авачир, четинвилер авачир гьа машкъиз физ. Машкъинилай кьулухъ душ авачир? Душ ава, гьанивай душар авачир, са шей, гьар са шей, шараит ава, но Оршакда аялар авачир. А вахтара пара четин тир. И Бакудиз зун хтайла интернатдиз, ина шараит хъсан тир, кӀелни гьанвизвай тир за, амукьни гьанвизвай тир, кьуд-вад сефер тӀуьн гузвай тир. Зун гьана же физвай тир сборный СССР, сборный СССР физвай тир. 84-диз. 84 лагьай йисуз. Зун хьана спартакиададин, школьник СССР, Ташкент шегьерда, зун чемпион хьана. Чемпион хьайила сура зун же сборныйдиз физвай тир, сборный СССР, сборныйдиз. Вахт атана, и армиядиз суьгьбет, эскерни, да, эскерни абур хьайила. Заз лагьана хьи, вун амукьдайди ина, Бакуда, спортивный клуб армии авай тир раньше. Амукьдайди лагьана, бедентербия институтдиз зун кутана, эскердиз амукьдай моментда гьикӀ ятӀани зун Наримановский военкоматда зун рекье кутуна Костромадиз. Урусатдиз. Урусатдиз. Вун амукьна кӀанзавайди са Бакуда. Зун а вахтунда 16 яшунда гьам дзюдода мастер спорта СССР тир, гьам самбода. Самбода. Да. Кьве вид спортда. Кьве вид спортда зун мастер спорта СССР тир, 16 яшунда. ГьикӀ ятӀани зун эхир фена стройбатдиз аватна. Костромада са тама секретный часть ава. И арада вири рикӀел алама, Камран, са «Къачкъынлар» лагьана са музалан хьтин фильм чӀугунвай. Азербайжандин. Гьана са Надар Мажидова, Натик Багирова, зун ва ви тӀварни кьазва гьана хьи. Са чухсагъул вегьена. Авазва заз, гьа, абур кадраяр. Гьа, Авун рахаз, журналда. Авун рахаз чказ за кунач дуьз лагьайтӀа. Авазва, авазва. Авазва, гьама, гьа. Чир хьанач. Гьа, гьа. Заз ахпа къуллуз, агьа. Авазва абур, гьа, кадраяр авазва. Əsgərlikdən sonra mən ona görə Moskvada qaldım ki, idmanla daha ciddi məşğul olum. Bilirdim ki, Bakıda belə bir imkan olmayacaq. Moskvada qalmağıma təəssüflənmirəm. Çünki bu gün mən SSRİ yığma komandasının tərkibindəyəm. Kamran Məmmədov sambo və cüdo güləşi üzrə idman ustasıdır. Hələ Azərbaycanda olarkən 1984-cü ildə keçirilən məktəblilərin 17-ci spartakiadasının qalibi olub. Elə bu kifayət idi ki, ona diqqət yetirilsin, qayğı göstərilsin. Lakin heç yada da düşmür. Nəticədə adi vəziyyət. Гьана, гьа береда, же республикада спортдиз пара фикир ганвач. Ахир пара гатна фена Минскдиз фена ва, Ленинграддиз фена ва, вун Москвадиз фена акъатна. Зун идахъ, гьа. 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 Пир зун, зун ичкана хьана. Бу эскервиле кутягьна институт, веле себеб вуч хьана бес? Эскервиле, но заз уже вири шараитар авай тир, заз ула ганвай тир. Агьа. Зун военный. Бу эскервал ваз, ваз абур хьана, вили авай тир заз. Зун вообще кӀаникудиз, кӀан зун, ана военный, ана Москвада. Зун военный. Гьа, гьазет военный билет къачуз за. Я, я. Гьат хьана, эскервиле аваз авазуна. Эскеррин арада ам авай тир, иште, акъажунар авай тир, эскерда ва солдатри арада ва. Вири СССР-дин. Адаз лузва ама, союзный турнир. СКА-да вот чемпионат мира среди военных. Военных, ай сагъ ол. Да. Гьа. Гьа, СКА-да входит чемпион мира, ходят среди военных. Ам Москвада уже ЦСКА-диз зун къахчур сура, ругуд вацралай сура, частуна акъатна. Ругуд вацралай сура. Ну, ахпа зун хьана чемпион Москвы хьана, чемпионат Москвы хьана за. Вооружённые силы СССР вад сефер хьана, чемпион России хьана. А чемпионат СССР-да по самбо же зун кьвед лагьай чка хьана, пара гуьжлу ярышар тир же самбо. Самбо а вахтара пара гуьжлу Игил са шейни хабар кьунзаваз. И самбони дзюдо кьвед сад-садаз ухшар, мукьвал ятӀани, абурда хейлин тафаватар авайди. Дзюдо олимпийский вид спорта я, а самбо не олимпийский вид спорта. ГьакӀ я. А так СССР вахтунда пара гуьжлу тир чемпионат СССР, вун чемпион хьанватӀа, значит, вуна мир, вун чемпион мира лагьана. Зун чемпионат, Кубок мирдиз фейила, за, ну, заз гуьжлу абур хьана схватка, американецдал зун финалдиз акъатнавай тир, ам залай вилик кьве дуьнья чемпион хьанвай тир, американец. Ну, ана пара гуьжлу схватка хьана, 5-4 за тухвана финалда. ГьакӀ хьана дуьнья кубок къахчуна гьа вахтунда за. Там жуван ветендиз, жуван берда. Вун ватӀа за зур къелемаш, цӀари Шагьдагъни Нефтчи командади амватӀа матч. Гьам перерывда зун са чӀехи шейни ана круг почёта. Рагьметли Ширинов Бадаш муаллимди зун хкайди аэропортуна къахчуна. Ана Ваз и шикилар, кадрар вири ватӀа. И рекье четинвилер пара акунайди я ман. И куьмек гайи ксар, ви рикӀел аламайбур, лугьуз кӀанзавайбур авани куьмек гайи ксар ваз? Заз буба амаз кьван бубади я. Заз куьмек жуван гъилерди. Ну, за ахпа мааш къахчудатӀа, зун военный, ну, ЦСКА-да вири военныйяр хьанва, хоккеистар, борецар, вири. Заз мааш аватӀа, зун хквез ина зачётарни гуз фидатӀа, беден тербия институтда. Заочно эхирна, институтдиз куьтягьна заочно. Заз ван хьайиди я, вун эскервилай береда и Жаруллагь муаллим ви цуьгъана гьаниз атана акъатнавайди лагьана. Ам са шумуд сеферда атана. Зун чӀехи стхаяр. Ам и кӀанатӀа. Ну, Жаруллагь муаллимди зун и частиниз аватайла, гьамани пара пашман хьанатӀа. Вун и дзюдоист, мастер спорта СССР яз-яз аватна стройбатдиз. Чемпион спартакиада школьникар СССР-ни я зун. ГьикӀ ятӀани зун аватна стройбатдиз. И вахтунда Жаруллагь муаллимди, авай тир а вахтунда, СССР вахтунда Красная звезда газет авай тир, Красный воин, Советский спорт, виридаз кхьенай тир, ихьтин кас аватна лагьана, куьмекча. Виридан ответарни Жаруллагь муаллимди гвайди я. Эхирда ана ада кхьена министр оборондиз. Гьада жаваб хтана, зун гьакӀ хьана, и срочно телефонограмма гана, зун акъудайди я. Ругуд вацралай ахпа, ругуд вацралай ахпа. Ва акъудна стройбатда ЦСКА-диз. Да, ЦСКА-диз, Центральный спортивный клуб армии. Акъудна за гьанлай сура ватӀа, пара результатар гана за. Ну, гьабуру заз, гьакӀ хьана ки, эскервилелай кьулухъ вун амукьна, мана. Амукьна, да, амукьна. ЦСКА-да амукьна. Амукьна. Ахпа низда чаз а чӀавуз Ордуханов Шевкет авай тир. Рагьметлу Ордуханов Шевкет заз хъсан чидай тир. Ам 84-чи илдиз, 84 годдиз. 84 лагьай йисуз. Спартакиада школьников СССР за тухвана Ташкентда. Финал тухвана, вирида поздравленияр ийизвай тир заз. И моментда са бой-бухун авай са, Гьаман авазвай гьана, яни? Гьана авай тир, да, зун общество Мягьсулдай хквезвай тир. Мад зи тӀвар гьана физвай тир. Гьа, гьа, аман Мягьсулдин ам тир, ма чӀехи тир, рикӀел алама, гьа. Гьа, за тухвана, мад зи гарданар кьуна, заз са мектуб ганвай, лагьана хва лагьана, вун хъша алани Бакудиз, за ваз гьар са шей ийида. Я рагьметлу Ордуханов. Заз им гьим чир хьи. Заз жагьилатна ваз чир хьана, ма заз ваз жагьил. Шевкет Ордуханов. Заз хвешин хьана. Хтайла зун как раз заз пара ихьтин куьмекар гана, да. Я Аллагь рагьметрай гьана. Аллагь рагьмет. Заз гила ихьтин суал гуз кӀанзава. И дзюдода ваз и виридалай рикӀел аламукьай схватка, жуваз и хуш хьи, рикӀел аламани гьахьтин са шей ви? Алама, ахьтин схватка пара хьайиди я. За в основном дзюдо тек тир ма. Замечание гудай тир, ваз хъсан чида, къуршахъ авуна. Ама шиида, чуй. Са кӀус къуршахъ авунатӀа, замечание гана акъуддай тир. Зу кӀвалах вуч тир, Агьмед муаллимдиз хъсан чизвайди я. Партер тахьайтӀа за болевой гъил хамдай тир, болевойда Кабир Халидович зу кӀвалах гьам тир. Пад техин. А бери я са судьяда ам жез чиз, муш жез чиз. АкӀ хьайила болевойда акъатдай тир, бросок болевой. АкӀ хьайила икӀ моментар пара хьайиди я. Четин, ну, спорт я. И дзюдо ахьтин са спорт вид я ам хьи, и жуван соперникдин потенциалдикай менфят къачуна гьам кутазвани кӀаник? Да. Ну, болевой прямо душа шей вуч я, болевой ина къарагъна можешь. Садавай на стойкадал къазун, амма ваз замечание гун мумкин я. Адалай къе вегьена приёмдиз къимет дуьз тагун мумкин я. Пуд баллчкадал, вад баллчкадал пуд гун мумкин я. Замечание хъсан хьи, чукӀурун мумкин я. ЧукӀурун мумкин я. Виридалай хъсанди партерда болевой ина къади. Закай дуьз ва пара бинни яда тир, за болевой яда тир. За даже жуваз хабар жез чиз, так болевой полностью къада, гъиле чӀакъаргъар ванар акъуддай тир. Соперникди. Ва, гьакьван даже. Пара бинни са гила ваз за. Ахьтин вахтар жезвай тир, да, за галаз акъатдай чиз соперник. Гъил хам муькуьлаз. Наверное. Соседда акъатдай чиз. Ахьтин я, абур акъат. Эвел зур калама и приём авай тир, и гъил кьуна, хкадарна кӀвачер, гьа кӀвачин кьилел болевой за приём. Со стойки болевой. Со стойки болевой. Заз а момент ада Фергьад Реджебиди, ада заз пара заз куьмекар гайиди я, Сумгаитдани зун пара мукьвади я. Тек зун аял вахтунда, ам школа, восьмой классда, Агьмед муаллимди хъсан чида. Са гьаман са интернатдин са чка тир, са гьа цӀикьвед ам авай тир, кровать. Гьам тек зун мукьвади я. Вуч-вуч я, за тренировка Агьмед муаллимдин залда. Зун гьа тӀварал гьамиша жеда тир. Фергьад къенин йикъалди машгъул жезма. Исятдани вири чемпионат мира, чемпионат Европы. 10 сефердилай виниз чемпион мира хьана, 10 сефердилай виниз чемпион Европы. Гьа хьана зун Сумгаитдин пара хьайиди я. Кемран стха, зур... Мяч, мяч хьиз, гьабур хъсан гуьжлу инсанар абур авай тир соперникар. Алла зун гьана заниматься. Зун рикӀел алама, са йис идалай вилик КцӀара ви турнир галай, дзюдодин аялрин турнир хьана. Гьадалай эвелни турнир са 15 йисан, 20 йисан вилик хьанай КцӀара. 2001 год. 2001 год. Да. Вилик са 20 йис вилик ман. А, 20 йис. Им игит и такрар хьана ма мад сеферда. А. Пара ваз гуьжлу турнир хьана и сефер. А. На высший уровень, да. Анжах КцӀар вири хъсан иштирак хьана. Са аял кьвед лагьай чка хьана. Ага. Вири проиграть хьана. Пара и мараллу тус. Ваз зал акуна КцӀарин икьван хъсан я, зал, олимпийский комплекс, зала. Вири авазва. Вири, вири. Анжах результат авач къе. Авач. Вучиз? Ну, аял чибиш вал. Ну, ахьтин, амма авач ман. РикӀ гьарикӀ. Бес тренерни гьа тренер амазма. Жаруллагь муаллимди къенин юкъуз тренироваться ава. Адан юлдаш Нечаев ава. Ага. Гьа. Аллагь куьмек хьурай адаз. Адаз вахт тӀимил авай. Гьана тренироваться. Адан вахан гада яралсна. Ну, гьабурни авазва, гьабуру Жаруллагь муаллимди гъиле кӀаник кӀвалахнавай сценарий, ма гьа рехъ, гьада рехъ, ма тухуза. Ну, гьакӀ ятӀани республикада жи КцӀарин абурувай результат къачуз жезвач. Им, белки, жи республика гуьжлу хьана тахьайтӀа, КцӀар зайиф хьана. КцӀар зайиф хьана. Республика гуьжлу хьана. Республика гуьжлу хьана. КцӀар зайиф хьана. Аялар авач, авач. А, тана, зана, гьатта вахтара за хуьнехъни мешкидай, мектебда вилик. Ага. Ну, гьайкентди, Зуьрведахъ фидай. Вана анихъ дугудаз частрен хут, кьве са за мешкидай. Зиза то аял атана, са сана анал мешкина, хъин кӀвализ атӀа, са хъирни ватуч. Амма хуьнехъни иниказ, мешкиниказ. Гьар къуз кьве серин кӀан, и ашежидавал. Гила са тӀимил къачун, спортдикай яргъал хьана, жи къенин къан уьмуьрдал къвез. Невзятда жуван уьмуьр аскервиляй амукьна Москвада гьалзава. Уьмуьр гьалзава Москвада. Гьар гатуз вун къвезва КцӀариз, жуван ватандиз, абурадиз, ватандиз. Ну, ахпани хьизда. Исятда са шумуд сеферда вун хквез хъфизва. Почти гьар вацра хъфизва. Гьар вацра, ваз амма акси тар хуьзва. Заз гила хабар кьаз кӀанзава, и жи ватан аквазвайвал ваз, авцӀа девирдилай, 20 йис идалай виликан, 30 йис идалай виликан девирдилай къенин къалди. И дуьз я, и са тӀимил кьван мадарат виниз жезва, хкаж жезва, жемятри имканар хъсан жезва. Бес и къилихар, лезгивал, дуьзвал, гьабур гьикӀ аквазва ваз? Гьабурни хкаж жезвани мадаратдихъ галаз санал? Хкаж жезва, гьабурни хкаж жезва. Чна заз гьикӀ лугьудай, ватандин чаз зун рикӀ къачуз хквезкан. Чна ана гьикӀ лугьудай, урус гьикӀ лугьудай, чужбина я ман, урусар. Каван, заз дуст-танишди пара ава Бакуда, аял вахтунда дуствалзава, са стха, Азер Аскеров я, гьаман интернатда хьанвайди я. Вагаз санал хьанвай интернат? За галаз санал. Заз гьам суал гуз кӀанзавайди, вагаз интернатда хьайибурукай ихьтин результатар къачурбур вагаз кӀелайбурукай авани ихьтин? За вакӀа, ну, Назим Гусейнов, кьве йис учитель, ам олимпиад чемпион, сад лагьана байрах къачуна Азербайжанда. Назим стхади. Азерни дзюдоистдин, самбистдин? Дзюдо, ам самбистдин. Адан тренери, зи тренери сад Руслан Ахмедов лугьуз, ана интернатда, ам рагьметдиз хьана, ам Чуькьудатайди. Адан тренери, зи тренери ам Руслан Ахмедович. Ва и Адил Алиев лугьуз чидатӀа, гьамани интернатда чун санал хьанвайди. Спикер парламента хьана са вахтунда Адил Алиев, гьамани дзюдоист хьанвайди я, чун санал и залда хьанвайди. Руслан Ахмедович хьана чи тренер. Фад-фад аквазвайди я абурухъ, дуствал хуьзвайди я. Октябрдизни, иншаллагь, чемпионат мира авайди я дзюдода. Чун вири кӀватӀ хьана хкведайди. Къе вун пенсияда аватӀани, за вахита спортни хкадарнавач ман. Ва зун пенсияда, вот, военный пенсияда хчузвайди я. Ага. Ана пуд йис зун военный хьанвайди я. 2015 годдиз. Зун 15 лагьай йис. лагьай йис. Да. Израильда дуьнья чемпионат хьана самбода. Самбода. Ветеранрин арада. Ага. Зун гьана чемпион хьана. Ага. Виридаз я ветеран, я вуч ятӀани, пара гуьжлу ярышар я. Фаргьадаз хъсан жезва, Агьмедаз жезва. Фаргьад гьар йисуз иштиракзава дзюдода. Пара гуьжлу ярышар. Ана вири заслуженный мастер спорта я, международный, вири гуьжлу идманчияр я, вири формада ава. Гьаниз зун где-то са кьве йис гьазур хьанвай. Гашхтан Азербайжанда и Ривелинда хьана зун са варз. Ана тӀуьз-тек жув машкъияриз гьазур хьана. Эс за машкъияр ачиз зун ана бузмишдай. Исфай. Иза тел машгъул я. Хпани в 2020 году Минскдани за мад са дуьнья чемпионат хьана ветеран. Панзун къадласиз ветеранрин арада. Гьад хьана иза пенсионер я зун, военный пенсияда хчузвайди я. Пашман бизнесар аватзава, ачи. Яшамишзава. Руш валидвала. Кьве неве ава за. Кьве хтул ава ваз. А, кьве хтул ава. Аллагь рагьмат хьуй. Гадади, гадани эвли я. Пенсияда ава. И хтулар рушни гада яни, рушни гада яни? Хтулар. Кьведни гада я. Кьведни гадаяр яни? Дзюдодал машгъул я зун? Сад каратеда ава. Ага. Ана цик башлагъа чи каратеда уже Азербайжан чемпион я. Азербайжан чемпион каратеда? Да. Шумуд йис я? Жи. Бакуда авани? Бакуда. Аллагь хьурай. Аллагь хьурай. И каратеда яни? Допустим, са гьафтедилай ина аватӀа, куьне ирид-зурад къарагъна, заз гьуьлел жезвайди я, яшкъи. Ага. Гьа терик ва гьа ялдиз. Ам, наверное, Аллагьди гана мугьаббатни. Яма, пара гьайса. КӀелни хъсан я зада. Нашни зун рикӀни авай чал. РикӀни. И КцӀара ви тӀварунихъ галаз ийизвай чемпионат, турнир. Амма гьар йисуз авуртӀа хъсан тушни тахьайтӀа, амма нелай ам я вучди, сулу кӀвалах ийин. Я авуртӀа, я хъсан я, ва ватанда. За вуч лугьуз кӀанзавай, абур зи дустари чилин авайди я. Бакуда ава, Россияда ава абур. Абуру лагьана как раз ви админни лагьана кама. Кала давай турнир ийин лагьана. Чи хьаниша, къвециз иштиракар мад хъувуртӀа хъсан, гьич кьве йисалай садра, пуд йисалай садра. 60 яш жеда, жеда кьведа. Къвециз иштиракар, 60 йисан юбилей я. Юбилейдиз гьа турнир хъувуртӀа хъсан я за вахида. Давай, чна гьам хьайила гьа. Лугьузвани абуру гьакӀа? Лугьузва. Разивал ча. Ну, за разивал ча. Разивал ча. Вучиз лагьайтӀа ам тек са ви паталай туш. Цугъан ваз и къвезвай и аялар ава. Гьабурузни стимул жезва, гьабурузни гьевес жезва. Вучиз лагьайтӀа са а турнирдин ара пара фенва, 20 йис фена лугьуз, вахт алатнава. За акуна хьи, КцӀара эксакасни кьведачир акуна. Амма абур вири мицибуру. Акила, къвециз гьам туькӀуьр хъийиз хьайитӀа, жува разивал чалахъ хьи, авуртӀа хъсан я лагь. Абур хъсан чка шина чеченри. Чеченри, абур викӀегь я. Дагъустандин гадаяр кати, кьве чемпион хьана абур, чеченри, кьве чемпион. Са гуьжлу турнир хьана. Камран, жи гунугдин адет яз, эхирда са суални чуьне гана кӀанзава заз. Буюр, жуван рикӀи галай суал аватӀа лагь. Камран стха, заз вуч хабар кьаз кӀанзава, и чи лезги чӀал хуьз галаз чна вучна кӀанзава? Зун кьве бала я, абуруз кӀан рахазвай туш. А гъавурда кьазва, рахазва жуван чӀал, рахаз. Чна вучна кӀанзава? Пара хъсан суал я, пара хъсан суал я. Има жи чӀалан хер алай чка я, жи проблемрин виридалай чӀехиди я. Къенин юкъуз пара актуал яз акъвазнавай. И ЮНЕСКО лугьузвай са бейнулхалкь тешкилат ава, гьадани жи чӀал, лезги чӀал, квахьна физвай чӀаларин цӀиргъина тунва. Дуьньяда винел 7000-лай виниз чӀал ава, ибурукай гьар гьафтеда чидиш, гьар вацра чидиш са чӀал квахьзава, квахьна физва. Рахан тийиз квахьзава. Жи чӀални гьа квахьна физвайбурун цӀиргъина ава. 20 йисалай, 30 йисалай, 50 йисалай, 100 йисалай мумкин жи чӀал амукь тийин. Ам хуьн патахъай мажбурнал жезвач. Хьайила ахьтин са шей авуна кӀанзава хьи, ахьтин са марагъ хьана кӀанзава жи чӀалаз хьи, жи чӀал амукьрай, квахь тавурай. Мисал яз, жи чӀалакай, жи чӀалан маса чӀаларилай вине авай чкаяр жагъурна, гьабур винел акъудна кӀанзава. Мисал яз, жи чӀала авазва туьтуьнин ванер: кь, пӀ, кӀ, тӀ, цӀ, чӀ. Ибур маса халкьарин аялривай, инсанривай лугьуз жезвач. Икьван кь лагь лагьайтӀани, к, к лугьуз жезва, кь лугьуз жезвач. И жибурувай лугьуз жезва. Жи чӀал чирайбурувай лугьуз жезва. Жи чӀал чир тавуна, маса чӀал чирна лезгияр жезва, гьабурувай гьам лугьуз жезвач. Гьам лугьуз тахьун гьакӀ лагьай чӀал я хьи, и жи инсандин и кьиляй авай нейронрин сетри зайифвал лагьай чӀал я. Гьабуру пара хъсан инкишаф авун патакай кӀуьн-кӀуькӀве аялдиз чирна кӀанзава лезги чӀал. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀалаз сесерни пара ава, ванерни пара ава, гьарферни пара ава чаз. Ва гьахьтин и четин, и туьтуьнай къвезвай ванер лугьуз чир хьайидалай кьулухъ, амай са шейэр лугьун пара рагьат жезва. Лезги чӀал кӀуькӀве чирай аялдиз кьвед-пуд чӀал чир жен пара рагьат жезва. Заз, месела, чун лезгияр чизва хьи, виридазни пуд чӀал чизва лезгийриз, кьуд-вад чӀал чизайбурни жезва. Абур пуд чӀал чир хьунин себеб, гьа, кӀуькӀве гьа лезги чӀал чир хьун я. ГьакӀ хьайила, и гъавурда кутуна кӀанзава хьи, и жи жегьил диде-бубайриз хьи, чпин аялриз кӀуьн-кӀуьн лезги чӀал чирай хьи, амай чӀалар чириз абуруз рагьат хьурай. Лезги чӀал чир хьи аялдиз вири чӀалар чир жезва. Им сад лагьай себеб хьиз къалурна кӀанзава. Кьвед лагьайди, чӀал жи кьетӀенвал я. Чун чирзава, чун чирзава, чун жув яз хуьзва, чун жув яз амукьзава са, амай чаз са чӀал я. Чаз жуван девлетни амач, государство, чаз жуван автономияни авач, чаз жуван тӀвар алай маса са шейни авач, чаз жуван тӀвар алайбурукай амай са чӀал я. И чӀал аматӀа, чун лезги яз амукьда. ЧӀал амукь тавуна хьи, чун лезги яз квахьда. Чун лезги яз квадар тийин патакай чаз сад лагьай нубада жуван патай инициатива кӀанзава. Кьвед лагьай нубадани чна и жуван чӀалан вине авай чкаяр, инза къатне лагьайбур, виридаз чирна кӀанзава. Чирна лагьана кӀанзава хьи, икӀ я. Заз исятда инсанар чизва Бакуда, диде лезги, бубани лезги я, жегьил гада я, лезги чӀал чизвач. Ада исятда чӀехи итим хьанва адакай, еке хьанва, чӀал чизвач, ада лезги чӀал чизва, дидени амач, бубани амач, гьа ада акъвазна вичин диде-бубадиз къахчунарзава. Заз вучиз лезги чӀал чирмиш лугьуз. Абур къахчуна, абур амач. Я идан рикӀе са тӀал амазма хьи, вучиз чирмиш. ГьакӀ хьайила къе чна жи аялриз, жи хтулриз чӀал чир тавуртӀа, пака гьабур чазни къахчунин мумкин я. Чун амукь тавурдалай кьулухъ. Вучиз чирмиш. Вучиз лагьайтӀа чизвач. Себеб авач. Яни и чӀал артух гьикьван пара чир хьайитӀа, ва гьакьван пара инсан я. Гьикьван пара чӀалар чир хьайитӀа, гьикьван хъсан чир хьайитӀа, гьакьван кьилин хъсан кӀвалахзава. Са чӀавара лезгияр физикада, математикада, химияда пара вилик физвайди. Вучиз лагьайтӀа чӀал чизва. ЧӀал чиз кьилин хъсан кӀвалахзава, гьа сагьаяр вилик физва. Къенин юкъуз гьа сагьаяр вилик фин тавунин себебни гьа чӀал квадрин чна. Завай хьайитӀа гьа спортдизни, яни бедендин викӀегьвилизни чӀала пара еке куьмек гузва. Гьа чӀавуз фан чӀалал рахазвай чукӀуна ахьтин спортсменар авай тежарда. Къе КцӀаравай результат къачуз жезвач, вучиз лагьайтӀа КцӀарава жегьилар вири чара чӀалал рахаз лугьуз. Гьам жуьре мумкин, гьам гьакӀ язни яз завай хьайитӀа, мад жуьре мумкин туш, мад себеб ада завач. ГьакӀ хьайила чун викӀегь жен патал, чна хъсан кӀелин патал, илим чирун патал, спортда хъсан заслугаяр ийин патакай чна жи чӀал хвена кӀанзава. Им жи чӀалан къуллугъ я. ГьакӀ хьайила чӀал сад лагьай нуба я. ЧӀал хуьн патакай мад сеферда чун жув алахъна кӀанзава. Заз чизвайди икьван я. Рамика лугьузва хьи, операторди, режиссёрди, лезги чӀалаз вичин руьгь ава лугьузва. Гьа чӀалал лугьузва руьгь хуьзва лугьузва инсандин. Хкажзава руьгь, дух. Я лезги пара гъвечӀи, пара гьа Москвада гьикьван аялар ава, мад хкажзава. Гьа чӀал чин цабур зайиф жезва, ма. Рус чӀалай рахазва. Гьа чӀал чин цабур зайиф жезва. ГьакӀ ибур гъавурда туна кӀанзава хьи, эгер викӀегь жез кӀанзаватӀа, заз гьакьул авайбур жез кӀанзаватӀа, заз вилик физ кӀанзаватӀа, чӀал чир хьуна. Маса рахаз. Гьа, рус чӀалай рахаз, вот. ЧӀал читач. Камран, пара кьван сагърай. Сагърай, чан, сагърай. Аллагь валай рази хьурай. И позитив нотдал заз къенин гунуг куьтягьиз кӀанзава. Жи Алам ТВ-диз килигзавайбурузни заз лугьуз кӀанзава хьи, викӀегь хьухь, чӀал хуьх, жи гунугриз килига, лайк дуьгмедал илиса, жи гунугар кхьихь, жи чӀал вилик фирай. Зун гьар сеферда хьиз, и сефердани чахъ галаз хуш хабаррин, шад кавун суракьдалди чара жезва. Сагърай чун. Чун сагъ, чун саламат. Камран, сагърай.